Qıləy diyədə qılə vey ğeyzinə zoə hestbe. İ ruj əçəy pə bəy i tumə mexış doə. Votşe bəy, keynə əv ıştə nəfsi oğəte nıznəşe, bıjən iqlə mexi bə divo. İminə ruji xeyli mex ekoə bə divo. Omə həftədə əv ıştəni oğəte zınəşe. De har ruji divoədə mexi hisob kam bedəbe. Cıvonə zoə bəsə dəşe ki, ıştə nəfsi oğəte mexi jeyku hostone. Jıqo qıləy ruj ome ki, əv ıştə nəfsi oğəte zınəşe. Bı barədə əv bəştə pə votşe. Pə votşe ki, həni keynə əv ıştə nəfsi oğəte zınəşe, divoku iqlə mexi bekə. Vaxt dəvardəbe. Jıqo qıləy ruj ome rəse ki, keynə əv bəştə pə vote zınəşe, həni divoədə iqlə mexən mandəni. Bəvədə əçəy pə bardışe ıştə zoə bə divo və votşe: tı ıştə koy rosniye bə oxoy. Əmma tı vindəş divoədə çanədə hıl mandə, əv həni hiç vaxt bənə navkonəni əbıni. Keynə bə odəmi jıqo bevəcə sıxan votdəş, əçəy dılədə rizon mandedən, bənəy ım hılon. Fərğış ni, çan kərə tı əçəyku uzur bıpiyeş.